Tun tprcham raan Kchiir Laaika va Kunsunna maa 29. Pau bule, thimpu Aaron le mchapa le nong tlotna. Tunva tunva mmaan na thimpu rek kurthuwk ki Nei kihin dol ndolo naraan hava atlo klim kibi ktak silsun pa khat le kelram pa kni alaura apurchul. Malam 2. Ungta yang yuktak thenpen le thau tutuk cho tuchom pen ungu angtringi thenpen ktrong ava vai pin ktra alaura aksok. Malam 3. Ungta isor tu ungta bor thu asimra ungu bor thungi asin ungta silpa kmo le kelram kni tu kutringi bor khat thungi adalra Nei kihin ihleng. Malam 4. Ungta Aaron le mchapa rek ka lukbuk inn thu turngut padek ki atrilam tira dingi altrulam. Malam 5. Ungu Aaron prik turron mri ephod ri plung arku ava ephod tu knet mer ri kermang de ki apersit pik. Malam 6. Ungta ungu likin piel pik tira mlu tun ksir lukhum apkhum pik. Malam 7. Ungta adu pubul ra thau lauda mlu tun alet ra apubul pik. Malam 8. Audil rongi msapa le ruka prik turron pna pikna di arkol ri pjel pikna mlu tun mlu khum en khum pikna khum pik da hanta thimpu khat nong adu tlot pik lamra thimpu raki surul mkheng thu ruk nai lit kman Nei kihin dol naloran. Malam 10. Audili silpa va Nei kang ngi hava lubuk inn thu kurtul mi pirek mai thumi Aaron le mchapa lengi mlu tun mkhut ndo khanran. Ungu nangi lubuk inn thungki mirek kurdut na mun turngut bengi Mukpu angi silpa ava adu eyora. Malam 12. Ungta akhut chali sahi thunti don le sulbur tunki arki rek adu nelra ungu sahi angtri lauti don le sulbur bule adu perleira. Malam 13. Ungta mthung rukri mthung ungta mthung mkril mkbe le mplung chai tun ki mdau reka alai ra sulbur tun adu kak ra. Malam 14. Pdainu mdak le mvun ungta me reka lauti don le khu sungkom dun tha pnu thlai don adu kak ra. Malam 15. Audili kelram khat ava Aaron le mchapa lengi mlu tun mkhut in dokhan ran. Audili nangi kelram ma adu eyora ungta nangi sahi lauti don le sulbur ploida adu yaira. Malam 17. Audili nangi kelram ava sat tlini ado butra ungu mlusai mkhu rek mpoi thung kim kheng dingi ptlau tida but pntrim da but bin china ungta ungu kelram ava mkheng ngi sulbur tun Mukpu hin kaka thlai don ni ado don ra. Mleija nei ki inthung ki kaka thlai don krim mi Mukpu ning klung. Malam 19. Nangi kelram khat lou tidon ungu Aaron le mchapa lengi kelram lutun khut in dokhan ran ungu nangi kelram ava eyona ungta sahi angtre lou tidon le Aaron le mchapa le lea mchang tongki mkna mor tun le mchang tongki mkhutpa tun ungta mchang tongki mkhupa tun tuni ado nel pik lamra ungu kiklem mkheng nga sulbur ploi tidon le ado jaira. Audil rongi sulbur tun ki sahi le thau angchia lou tidon. Aaron le Aaron le mchapa le dona na tun ado jaira ava thungi rongi madak inruk mdona inruka katleu rora. Malam 22 ungta nangi kelram thung ki mdau khim khai marmei lon ki mthung kril tun ki mplung chai le mkbe kni tun ki mdau mkheng nga masang tong ki mphei ado lora leija kelram pa nonga ava thenpen phel khat ungu thau tu tukcho thenpen ksum klum phel khat ungta thau tu tparhau thenpen phel khat ungu Mukpu angki jang juk tak thenpen bor thungki mphel khat ungu ava mkheng nga nangi Aaron le mchapa le khut thungi ado perlan ra ungta Mukpu ngi Mukpu angi kutnok thlai yi ndodon nalamra ado thepik lamra. Malam 25 audil rongi nangi mmaan khut thungki lou tidon le sulbur tun ki kaka thlai don ado tpun lor ra Mukpu hin mei yi kaka thlai ado don ra leija Mukpu angki kaka thlai don krim me Mukpu ning klung. Malam 26 ungu nang ungta nangi Aaron na thau bulda ado perlan na kelram plung mkentha ngi lou tidon le Mukpu hin kutnok thlai don ado tlot pik ra ungu ava nang atum ra thimpu ra ki mdak san makperlan dok dele nei kihin kinriel singi kutnok thlai don do tlot en kelram plung le mphei ava thimpu pa Aaron le mchapa le tum kuthuk ra. Israel nau ra ki Mukpu hin thlai mdon en mpha thu mplung le mphei khat ava thimpu ra Aaron le mchapa le tum ra. Mleija ava Israel nau ra ki kdai thlai don ndopi en thungki thimpu ra tum mmaanni Mukpu hin ndopi dok en thungki ndolo penkai pik lam. Malam 29 Aaron dona rek kchiir ava mma dil thangi nong ndo perlan na chapa ngi ndo sinton ra. Mpa chang kdon chapa ava ngi mpa dona ava ni tkiu thu mdona ra tidit ta tkurdut na lubuk in thu ama ngi mun kchiir thu dol mlom pha thu mdona ra. Nang ngi kparlaan nong atlot mpha thung va kelram ava mun kchiir thu ado thun ra. Malam somlek ni Aaron le mchapa le ngi kelram mdak mdo thun in ava kurdut da lubuk in thurngut buli ka'am bur thung ki thenpen thu mdo chaak raan. Malam somkni leidum mmaanni mdak sa makparlaan chaak dil ni chaak thu ni mupnu ton inna plat piik da mdo ptleu piik lam leiji mmaan dati mdo chaak raan. Then ksir mkurthut leiji dun ki mii va ksa ro ni me. Ungta then mklem ava pduk ni jingsun kvei da ki am an dat bi klem ptring ksa ro ni me mei thu mdup ka raan mleija then ksir. Malam 35 nei ahin pau kdo them kheng Aaron le mchapa le hin ado thlot ra ni tkhiu thu mmaanna kparlaan nong ado thlot piik lam ra. 36 ungta mni ktai pnu mdo ptleu piik na lam ra silsun pa khat khat pnu thlai ado don piik lam ra ungu nang ngi sulbur tun pnu kuptlot piik nong thlot piik mpha ktai thu kparlaan thawi pnul tidon le ado pbul piik ra. 37 ni tkhiu lik thu sulbur ptleu da ado parlaan na ungu sulbur ava kdung ngi ksir kurthuk ra sulbur kthong sa mii khimkhei ktleu sra. Mni ktai ki thlai don. Malam 38 tun va sulbur tun thlai don ado thlot ra kum 1 ki kelram kni ni ava mni ktai thu ado don ra jingsun kelram khat ungu kjing tha kelram khat ado don ra. Malam 40 rukri ki kelram ava vai pul trong de chui khat le thau khau khat ungu rik rau di khau khat hava le tu purchum tidon le thlai ado don ra. Malam 41 ungta kjing thangi mknit na thlai adon rang thung rang ruku jingsun ki ado don purchum heppi purchum tidon le thlai ado don ra. Mleija ava krim mi ava krim mi Mukpu ningthlong. Malam 42 lubuk in thu thurngut bengi Mukpu ngi kaka thlai ado don inna kurvang ra sulung kheng thu nol tlit da ado thlot raan. Leija nei ava mun thu thleng ni thleng ni don le ajuk kirki tri nik di. Ava thu nei Israel nau rek ka kurdut tri nik di ungta nei klar ni ngi ptleu lam nik di. Malam 44 nani athu kurku naran lubuk in le thlai adi don naan sulbur rukka Nei ye ptlou nik di. Ungta Aaron le mchapa le ungta thimpu rek khimkhei Nei ye ptlou piik lam nik don le mmaanni Nei kihin dol klou lam ra. Malam 45 Nei ye kmii Israel nau rek thung ngi am nik don Nei ya mmaan rinpu kurthuwk nik di. Ungta Egypt paam thungki mmaan tren thu piik Mukpu rinpu ava Nei thide tidit dei lam don le mmaan thung ngi Nei ya am nik don mmaan Mukpu rinpu kurthuwk nik di. Valim avang tunni ki Kunsunna maa 29 tprcham ina vang tua hauksi laaika tprcham karial sa khimkhei in pan pung Jisu suthat na ki pisan sa Jisu miing ngi. Amen.